دِمہٕ ہس پنٕنۍ جوٲنی، یی ہا اگر سُہ مےٚ کُن، دِمہٕ ہس بہٕ سورُے دُنیا۔ آز آوُس بہٕ سُلہِ، آز آوُس بہٕ 7 بجے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ ہے، کیٛاہ حظ، ٹھیٖک چھِو حظ؟ تُہۍ حظ کَران؟ آز اوسُس بہٕ سُلے، آز اوسُس بہٕ گرِ یَلَے، بہٕ درٛاس سُلے آز۔ ہے، آسہِ نے گرِ کٔرمٕژ زنان لوٗر، تَوَے آو ہے، برٛونٛٹھ۔ آز اوسُس بہٕ سُلے پَننہِ نٮ۪نٛدرِ، باقٕے نہٕ کِہیٖنۍ۔ تو بوز، گۄڈٕ بوز کَتھ، گاگرا وال کَتھ چھِ ییٚتہِ پٮ۪ٹھ کٲلۍ کٮ۪تھ چھُ آمُت۔ کیٛاہ؟ اوہ۔ بہٕ کیٛاہ حظ کَرٕ؟ اوکُن اوس نہٕ مےٚ خیالٕے۔ ییٚتہِ پٮ۪ٹھ۔ ژےٚ کَتہِ روٗزی خیال؟ ژےٚ چھی پانَس آسان سجاوٹ، میک اَپ ویک اَپ کوٚرمُت۔ اَسہِ چھِ أمِس سۭتۍ شوق آسان۔ ہے، ژٕ کیٛاہ وَنان؟ چلو، بِنا ویسٹ کیے ٹایم، أسۍ کَرو پَنُن یہِ شو سٹارٹ تیٚلہِ۔ آ، کٔرِو سٹارٹ۔ یہِ والو بۄن کُن، کیٛازِکہِ یہِ چھِ اَنان منٛزٕ اَسہِ شیٹھ تھوڑا۔ ٹیبل ہَن تھاو شیٖرِتھ، یورٕ چھُ یِوان۔ السلام علیکم دوستو، خٲر مقدم چھُ بیٚیہِ اَکہِ لَٹہِ تۄہہِ یَتھ سٲنِس شووَس منٛز، یَتھ زَن ناو چھُ کرور۔ اچھا، یہِ چھُ یَتھ ناو۔ تہٕ أسۍ چھِ کران بیٚیہِ تِمَن استقبال، یِم اوترٕ سٲنِس شووَس منٛز، ییٚلہِ شو اَسہِ گٔیا ختم، تِم لاسٹٕکۍ نفر یِم ٲسۍ، تِمَن چھِ أسۍ بیٚیہِ کران پننہِ اَتھ ہاٹ سیٖٹَس پٮ۪ٹھ استقبال۔ تُہۍ میلہِ اَتھ سٲنِس ہاٹ سیٖٹَس پٮ۪ٹھ، تِم دِن بیٚیہِ کوسچن پننٮ۪ن جواب۔ جناب نَبہٕ ڈوٗن۔ آ، تِم گژھن حٲضِر۔ نَبہٕ ڈوٗن صٲب، یہِ کیٛاہ؟ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ وعلیکم السلام۔ ٹھیٖک چھِو حظ؟ ہے، ٹھیٖک حظ، اَصٕل پٲٹھۍ۔ ہے، مےٚ حظ دَپِو اَکھ، تُہۍ چھِو نہٕ مےٚ سۭتۍ سلامٕے کران، خٲرٕے چھُ حظ؟ ہے، خٲرٕے چھُ، آز چھُ خٲرٕے۔ آمُت اَصٕل، آز چھُ باسان ژٕ چھُکھ آمُت شووَس پٮ۪ٹھ۔ اوترٕ اوس نہٕ۔ ہے، وَرٕ ہسا، ہے۔ ہے، یَپٲرۍ، یَپٲرۍ، اور چھُنہٕ گژھُن۔ ہے، یہِ ہسا چھَنہٕ دَرٲنی، ہے۔ ہے، یہِ چھا ڈوٗنۍ کُل کینٛہہ؟ ڈوٗنۍ کُلِس پٮ۪ٹھ بیٚہہ آلوُن۔ آ، تُہۍ چھِو باقٕے ٹھیٖک؟ اچھا۔ آ، ٹھیٖک۔ کیٛاہ؟ ہے، اوترٕ چھِ کِٹ أنۍ سۭتۍ۔ آ۔ مےٚ چھُ پتہ، ژےٚ چھِی نہٕ آز پننِس پانس پٮ۪ٹھ بھروسٕے، توے چھِ ژےٚ یہِ سۭتۍ أنمٕژ۔ سۭتۍ چھِ ضروٗری اَنٕنۍ۔ أمِس چھِ واپسٕے دِنۍ وۄنۍ۔ آ، توے چھِنہ أمِس سۭتۍ أنمٕژ۔ ہے، تُہۍ حظ چھِو پوشان ووشان، آز بیٚہمو ییٚمہِ، اَتھ حظ چھُ خوشبوٗ ووشبوٗ زبردست۔ آ، بیٚیہِ سایڈَس یِیِو۔ آ، ؤنِو سا تُہۍ آز۔ اچھا، کیٛاہ بہٕ دِمہٕ، ٲسِو گۄڈٕ تُہۍ نظر سوال اوترٕ وَنان؟ اچھا، اوترُک کوسچن چھُے ژےٚ اوسمُت یہِ، ؤریَس کٔژ دۄہ چھِ آسان؟ ؤریَس کٔژ دۄہ چھِ آسان؟ آ، اَتھ منٛز ٲسۍ ژےٚ اوپشن، گۄڈٕنیُک 550 دۄہ، دوٚیِم اوس 390، ترٛیٚیِم اوس 365، ژوٗرِم اوس 364۔ یی اوس حظ؟ اہن حظ، آ۔ اچھا، چون ٹایم گژھِ وۄنۍ سٹارٹ۔ مےٚ چھُ وۄنۍ تۄہہِ ووٚنمُت اوترٕ 550 دۄہ۔ اچھا۔ اَتھ پٮ۪ٹھ کٔرۍتو لاک تہِ۔ اَتھ پٮ۪ٹھ چھا کِلِک کَرُن اَسہِ؟ آ، تیٚلہِ یہِ کِلِک کَرُن۔ بھروسہٕ سان چھُوا تُہۍ وَنان؟ ہے، گٔے کِلِک کَرٕنۍ۔ مایکا شیٖٹ جی، اوپشن اے یَس پٮ۪ٹھ کٔرۍتو لاک۔ یُس یہِ چون سوال چھُ، یہِ کیٛاہ چھُ؟ بِلکُل غلط۔ اَمہِ باپتھ یی ژےٚ یُس یہِ کیبرِ چھِ، یی واپس نِنہٕ۔ بیٚیہِ ڈوٗنۍ لاگنٕچ شوٗر۔ ڈوٗنۍ چھاننٕچ لوٗر تہِ یی واپس نِنہٕ۔ ژےٚ خۄدا رُت کَرُن۔ یِم ژےٚ رۄپیَس 10,000 چھِ بٔرمٕتۍ اَتھ سیٖٹَس خٲطرٕ، یِم گٔے مۄکلے۔ یِم چھِ سٲنِس بینکَس منٛز گٔمٕتۍ جمع۔ تہٕ ژٕ وَسَکھ سیوٚد أمِس اَمہِ چیٖزَس۔ آ، اَہَن حظ، اَہَن حظ، ژٕ یِکھ نٕے۔ ژٕ اوسُکھ نہٕ یور شوٗبُن لایقٕے۔ گۄڈٕنٮ۪تھٕے باسان ژٕ واتَکھ نہٕ یور کِہیٖنۍ، توتہِ لَگی کِٹ پانسٕے لاگنہٕ۔ بہٕ اوسُس أتھۍ منٛگان خۄدایَس، یہِ گژھِ ہے واپسٕے۔ ہے، وَلہٕ ہے، اَن یہِ کیبرِ گٲڑۍ۔ اَہَن حظ، کیبرِ حظ، مَسا مَسا واپَس۔ اوہ، اَسہِ حظ چھِ کَسٹمَر پَنٕنۍ۔ تہٕ یہِ اوس سون شو، یَتھ گۄڈٕنیُک اوس اَسہِ مٮ۪مبَر اوترٕ پٮ۪نڈِنٛگ۔ وۄنۍ کَرون أسۍ نوٚو یَتھ منٛز اِنوایِٹ۔ اَتہِ چھُ ناو، کیٛاہ چھُ أمِس؟ دوٚیِم ناو چھُ ہٮ۪وان نٔبِر مۄغل۔ نٔبِر مۄغل صٲب، ویلکم تۄہہِ یَتھ سانہِ ہاٹ سیٖٹَس پٮ۪ٹھ، یَتھ زَن ناو چھُ کُس بَنہِ کٲشُر کَرور پتی۔ تہٕ أژِو اَندَر، دِیِو پنٛنٮ۪ن سوالَن جواب۔ السلام علیکم۔ السلام علیکم۔ اے، السلام علیکم۔ اے، وارٕ وارٕ، وارٕ وارٕ۔ اے، بہٕ حظ چھُس خۄش، دِل چھُم خۄش۔ ژٕ آسا خۄش، آز نَنی ییٚتی۔ اے، بہٕ ہسا چھُس، دِل یِتھ پٲٹھۍ شیران تان کہِ چھپن ہِنٛز کامہِ۔ کیٛازِ؟ اے، بہٕ ووتُس ییٚتہِ۔ ژٕ ہا گژھکھ گۄڈٕنِچ چپا لیور۔ اے، بہٕ ہا دِ رۄپیہِ کرور کھنٛڈ نِمہٕ آز یہِ۔ تۄہہِ یہِ نفرن پیٚیہِ گۄڈٕنیتھٕے یار کرٕنۍ۔ اے، ژٕ کیٛاہ سا چھُکھ ونان؟ اے، چون یہِ آیفون، بہٕ تہِ اَنہٕ یِہوٚے آیفون۔ او، ژےٚ کیٛاہ آیفونَس سۭتۍ؟ اے، بہٕ ہسا اَنہٕ، ژٕ کیٛاہ سا چھُکھ ونان؟ نہ، ژےٚ وَنے کیٖپیڈ۔ اے، ؤنِو تُہۍ مےٚ کوسچن، ؤنِو۔ ییٚلہِ ژےٚ کِٹ گژھی حٲصِل، اَدٕ آس ژٕ سونٛچان۔ کِٹ تہِ چھِ آسان۔ گۄڈٕنیُک۔ اے، بہٕ ہسا چھُ آسان یِمے یَزار اوٚنمُت، تنٛگ کٔرِو سا۔ اچھا۔ اچھا، ؤنِو، ؤنِو۔ أمِس کرو سوال اَکھ، یہِ گژھِ گۄڈٕنٮ۪تھٕے نٮ۪بر گژھُن، کیٛازِ کہِ أمِس چھُ۔ اے، بہٕ ہسا تِمَے آمُت۔ بروسہٕ۔ مگر یِتھ پٲٹھۍ چھُ مےٚ باسان، ییٚمہِ ساتہٕ کَتھ چھُ کَران، یہِ چھُ باسان ٹیلنٹ نہ۔ ژےٚ کیٛاہ چھُے باسان، مےٚ چھِ آسان وُٹھ دَنٛد ہیوٚرُے کینٛہہ؟ ژےٚ چھُے نا باسان، بہٕ آسہٕ ٹیلنٹ؟ مےٚ چھُ دوٗرے باسان، ژٕ آسَکھ شُنَمتھ۔ اے، کَتھ شُنَمتھ؟ بہٕ ہا چھُس 18 وُہُر جوان۔ ژٕ کَمَن وَنان شُنَمتھ؟ کَر کوسچن جلدی۔ پیار تہِ۔ کَر، گَرِ چھا تھوٚمُت؟ ژٕ وٕچھ تھوٚمُت کیٛاہ چھُ؟ اے، وَن سا کیٛاہ چھُکھ وَنان؟ تۄہہِ چھا دانہِ زٔمیٖن گَرِ زیادٕ کِنہٕ باغ زٔمیٖن؟ ژےٚ چھا باسان بہٕ دانہِ لونن وول؟ اے، بہٕ ہسا چھُس بٔڑِس بار بِزنِس مین سُنٛد نیٚچوٗ۔ ژٕ کٲشِر کَر، مےٚ باسان، ژٕ چھُکھ دانہِ لونن وول۔ اے، بہٕ ہسا چھُس بِزنِس مین سُنٛد نیٚچوٗ، ژےٚ چھُے نا باسان؟ ژےٚ چھا باسان کھٲژ چھِ مےٚ زنٛگَن۔ ہے، اوکُن سا گژھِ نہٕ سَنُن، یہِ چھِ آسان مٔنٛزۍ مٔنٛزۍ دۄہ۔ کَرٕ بہٕ کوسچن۔ کَر سا کوسچن۔ مےٚ اوس سُہ سوال۔ مےٚ کَتہِ چھُ تھوٚومُت، کیٛاہ چھُ تۄہہِ؟ کٔرِو وۄنۍ۔ ژےٚ کیٛاہ پَتہ، یہِ چھِ بدل دٔلیٖلہ اَکھ آسان۔ تَلہٕ ژٕ وَن مےٚ، چھانٛٹَن کیٛاہ باو آز؟ چھانٛٹَن کیٛاہ باو؟ اوپشن گۄڈٕنیُک چھُ اوپشن اے، اچھا۔ 500 رۄپیہِ پیٖٹۍ۔ اوپشن بی۔ ہے، گۄڈٕ وَن سا مےٚ گۄڈنیُک اوپشن۔ اوپشن اے۔ اچھا۔ 500 رۄپیہِ پیٖٹۍ۔ 500 رۄپیہِ؟ چھانٛٹ پیٖٹۍ۔ اچھا۔ اوپشن بی۔ چھانٛٹ پٮ۪ٹھ لَگان۔ اوپشن بی چھُ 30 رۄپیہِ۔ اچھا۔ اوپشن سی چھُ 50 رۄپیہِ۔ اچھا۔ اوپشن ڈی چھُ 360 رۄپیہِ۔ تُہُنٛد ٹایم گژھان وۄنۍ سٹارٹ۔ اَتھ چھَنہ تِم کیٛاہ تام آسان؟ اَکھ گٔے لایف لاین، بیٛاکھ گٔے پایپ لاین۔ ہے، بہٕ ہسا کَرٕ پایپ لاین یوٗز۔ وۄنۍ ہے ژےٚ گۄڈنیُکُے سوال، ژٕ کَرَکھ پایپ لاین یوٗز؟ بِزنِس کٔرۍ کٔرۍ چھُم دٮ۪ماغ گوٚمُت خراب، مےٚ چھُنہٕ یِوان سَمجھی گوٚو کیٛاہ، بہٕ کَرٕ پایپ لاین اَکھ یوٗز۔ ژٕ کُس ہِش پایپ لاین کَرَکھ یوٗز؟ بہٕ ہسا کَرٕ، مےٚ ہسا دوس اَکھ۔ اچھا۔ بہٕ کَرٕ ہا تٔمِس ٹیلی فون۔ آ، أمِس دوستَس؟ ہے، مےٚ ہسا چھُ دوسا اَکھ۔ آ، ؤنِو حظ نمبر۔ وَن سا ژٕ نمبر۔ لیکھ سا۔ وَن سا۔ 97 9722۔ پَتہٕ؟ نمبر چھُ۔ کیٛاہ چھُ تھوٚومُت؟ ژٕ وٕچھ یہِ، گاگلا کیٛاہ چھِ، نمبر لَگی، گاگلا چھِ أمِس۔ آز نَنہِ، ییٚتہِ تہِ نَنہِ یہِ۔ ہے، کیٛاہ سا؟ گۄڈنِکِس سوالَس گژھِ نٮ۪بر گژھُن۔ بَس۔ جیکٹ کَتہِ چھُ اوٚنمُت؟ مےٚ باسان بوٚڑ بَب۔ ژےٚ کیٛاہ چھُے باسان؟ ہیلو۔ ہیلو۔ السلام علیکم۔ خۄدا صٲب، أمِس کیٛاہ چھِ آوازٕے یِژھٕے؟ وعلیکم السلام۔ بہٕ چھُس محمد عامر۔ یہِ چھُ مےٚ باسان کُنُے ہے، کُنُے۔ کُس حظ محمد عامر؟ کُس بَنہِ کٲشُر کرور پتہِ پٮ۪ٹھ۔ اچھا، اچھا، اچھا۔ یہِ چھُ تُہُنٛد اَکھ دوس اَکھ۔ دوس اَکھ، یہِ چھُے ژےٚ کانٛہہ؟ ہے، یہِ ہسا چھُ مےٚ پَنُن جِگری یِوان۔ چون دوس اَکھ۔ اچھا، ناو کیٛاہ چھُس؟ ناو مۄغل۔ ہے یار، میون یار، ٹھیٖک چھا؟ ٹھیٖک، اصل پٲٹھۍ۔ ہے، بس ٹھیٖک، ہے۔ نہ، مۄغلہِ صٲب، تُہۍ کٔرِو أمِس سۭتۍ کَتھ، تُہُنٛد ٹایم گژھِ بس، وۄنۍ زیادٕ۔ السلام علیکم، ہے۔ وعلیکم السلام، ہے۔ ٹھیٖک چھا؟ ہے، ٹھیٖک، ہے۔ اَسہِ چھُ ٹایم کم پَہن، اَسہِ چھَنہٕ کَتھ کَرنَس فُرصت، ژٕ وَن تہٕ مےٚ کَتھ اَکھ۔ ہے، نبی چھانٛٹَس کیٛاہ باسان اَتھ؟ ہے، چھانٛٹَس، بہٕ نہ چھُس یِتھ کٔنۍ آز کران کینٛہہ، مگر بہٕ اوسُس برونٛہہ کران، بہٕ اوسُس 350 ہٮ۪وان پیٖٹۍ۔ 350 ہا؟ اہن۔ اوپشن چھِ۔ ییٚتہِ چھِ اوپشن 550۔ ہے، کر توتہِ۔ بیٚیہِ چھِ 30 رۄپیہِ، ہے، کر توتہِ۔ 50 رۄپیہِ، تہٕ 350۔ ہے، کر تو أتھۍ پٮ۪ٹھ ساڑ پانٛژھ، آز ہا چھَنہٕ دۄہَس نیران، آز ہا چھُنہٕ کِہیٖنۍ۔ 550 ہا کِنہٕ 350؟ اہن حظ، پیٖٹۍ ہا چھِ آز واریاہ درٛوٚج، آز ہا چھُ کامہِ دۄہ گژھِ بَنُن أکسٕے پیٖٹہِ منٛز۔ 550 وَن سا۔ اہن، اہن۔ چلو، بیٚہہ، بیٚہہ۔ تُہُنٛد ٹایم مۄکلیو۔ بیٚہہ، بیٚہہ، بیٚہہ۔ تُہُنٛد ٹایم مۄکلیو۔ وۄنۍ چھی ژےٚ ٹایم 30 سیکنڈ۔ ژٕ وَن سا وۄنۍ کُس اوپشن؟ چون ٹایم گژھِ وۄنۍ سٹارٹ۔ اچھا، وۄنۍ گژھِ سٹارٹ۔ ہے نہ، یہِ چھُ ایکسپٲرٹ اَتھ منٛز۔ ہے، لگٲیِو، لگٲیِو 350۔ 350؟ ہے، لگٲیِو سا 350، یہِ ہسا چھُ ایکسپٲرٹ اَتھ۔ تُہۍ چھا کران اَتھ پٮ۪ٹھ، ہے، اوپشن؟ کٔرِو سا، کٔرِو سا۔ 350؟ پَرِ نہ، یِم کیٛاہ چھِ پَران؟ آ، کٔرِو، کٔرِو، کٔرِو۔ 350؟ مایکا صٲب، اوپشن ڈی یَس پٮ۪ٹھ کٔرۍتو کِلِک۔ نہ، مۄغل صٲب چھُ وَنان أتھی پٮ۪ٹھ کٔرۍتو زیادٕ پَہن فوکس۔ ہے، یہِ ہسا صحیح، بہٕ ہسا چھُس خۄش۔ اے، یہِ ہسا صحیح، مےٚ ہسا چھِ پَے۔ یہِ ہسا چھُ صحیح۔ غلط، یہِ چھُ غلط۔ اے، کیٛاہ سا چھُکھ ژٕ وَنان، یہِ چھُ غلط؟ ژٕ وَنان، یہِ پاگل گوٚمُت؟ اوپشن چھُ غلط۔ آ، یہِ چھُ اورَے، کمپیوٗٹر چھُ۔ یہِ چھُ وَنان مایکا صٲب اورٕ اَسہِ۔ یہِ چھُ وَنان کمپیوٗٹر، ژٕ مایکا، تُہۍ ما چھِو ڈٔلۍ ییٚتہِ؟ أمۍ سُنٛد مطلب گوٚو تی، میون مطلب تہِ گوٚو تی۔ یہِ چھا غلط تیٚلہِ؟ آ، ژٕ بوز کَتھ۔ بہٕ کیٛاہ حظ زَنان بُتھ، مےٚ زَنان چھِ، مےٚ چھُ تھوٚومُت سۄن تَس ہٮ۪تھ، بہٕ کیٛاہ دِمہٕ سۄنہٕ وٲلِس، مےٚ چھا تھاوُن پَنُن پان بَنٛد؟ ژٕ وَن وۄنۍ مےٚ، تَوَے ژےٚ خٲر وٕچھ، ژےٚ دوٚپُتھ اَپُز بہٕ باپار کَرٕ۔ ییٚتہِ چھا چَلان، یَپٲرۍ کیمرا ما چھِ چَلان؟ ہے، نہ، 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 یہِ چھُ CC کیمرا یہِ چَلان۔ یہِ چھِ۔ تِم ما اَنان آواز تہِ؟ نہ، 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 کِہیٖنۍ نہٕ، نہ، کِہیٖنۍ نہٕ۔ اَتھ وَنہٕ ہاے کیٛاہ، وَنہٕ ہاے نہٕ ژےٚ۔ أسۍ ہا چھِ آسان مٲلۍ پَتہٕ مٔزوٗرۍ دۄہ کَران، اَدٕ چھِ پَکان۔ اچھا۔ اَسہِ چھِ وَنان وۄنۍ ییٚتہِ یِمَن۔ او، ژٕ چھُکھ بٔڑِس بِزنِس مین سُنٛد نیٚچُو۔ اے، بٔڑِس ہسا۔ ژےٚ دَگ دِنہٕ خٲطرٕ تہٕ نیر ژٕ عزتہٕ عزتہٕ سانٕے نیر ژٕ۔ بہٕ ہسا نیرٕ عزتہٕ سانٕے۔ نیر تیٚلہِ۔ تۄہہِ شو تہِ۔ کیٛاہ؟ کوٚروٕ خراب تۄہہِ ییٚتہِ۔ کِنہٕ یہِ چون یہِ کَوَر یی نہٕ۔ تۄہہِ کوٚروٕ شو خراب۔ تُہۍ دِیِو یہِ۔ شُکر، یہِ نہٕ۔ تُہۍ دِیِو یہِ آیہِ ہن۔ ہے، بہٕ ہسا نیرٕ، ہے، بہٕ ہسا نیرٕ، بہٕ ہسا نیرٕ، بہٕ ہسا نیرٕ۔ بہٕ بوزَس کَتھ، بہٕ شُکُر وۄنۍ گُزار۔ مےٚ آو أچھ چھِنہٕ کَشُن، پٔزۍ کِنۍ ٲسِتھ مۄکلیو سون ٹایم۔ یِم یِم ہاٹ سٹار خٲطرٕ چھِ یور آمٕتۍ، تِمَن چھِ میٛانہِ طرفہٕ گُزٲرِش، تِمَن چھِ رۄپیَس 10,000 10,000 دِتمٕتۍ، تِمَن واتہِ بینٛکَس منٛز رۄپیَس 20,000۔ اس لیے وٕنکٮ۪ن پٮ۪ٹھ گژھِ یہِ شوٕے بنٛد، یُتھُے اوس تیٚلہِ نیرُن۔ بِلکُل، بِلکُل، ٲس ترٛےٚ پَنٕنۍ کٲم۔ پٔکِو۔